ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም መተንስያትና እግል እለ ሳዐት እለ ለትዳለ አኽባር እቀሬ እግልኩም። ተፋሲል አኽባር። ሰልአስ ምና ዲብ እስብዳልያት እንደ አክረረው ለተትሐዜ መራዕየት ገብእ እግሎም ለዐለት ሐማይም ኮሮና ቫይረስ ዲብ ወጠንያይ ለበራቶሪ እበ ገብአ እግሎም ፈሐስ፣ ምነ ሕማም ብያን ሰበት ጸንሐው አስክ አብያቶም ትሳረሐው። ዲብ ዮም 18 አፕሪል ሰልአስ ብዕዳም እብለ ለትመስል ገበይ ሱርሓም ክምሰል ዐለው ለልትፈቀድ እት ገብእ፣ ሰበት እሊ ምነ ዲብ ኤረትርያ አስክ እላ እብ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው 39 መዋጥኒን ለሰልአስ ሱርሓም ህለው። እዳረት መዲነት ባጽዕ እብ አሳስላ ውዛረት ትጃረት ወሰናዐት ዲብ ዮም 21 ማርስ ለአፍገረቱ መምሬሕ ዲብ ኢራትዕ ወሱክ ዐውል ለወደያ መአሰሳት ትጃረት ምስዳር ቃኑን ነስአት። መመቅረሓይ ሽቁል እዳረት መዲነት ባጽዕ አሰይድ ተወልደ ተስፋዝጊ፣ ሓለት ዐዳጋ እበ ከስስ እግል እሪና ዲብ ሀበያ ሐብሬ፣ ሐምስ መአሰሰት ዝቤ ሐምሌ ወፈዋኪህ፣ 10 መአሰሰት ዝቤ እክል፣ 89 መአሰሰት ሓጃት እስትህላክ እብ ዓመት ዝያድ 250,000 ናቅፋ ቀራማት ክምሰል ደፍዐያ ሸርሐ። ዲብ ዐድ ወኻርጅ ለነብሮ መዋጥኒን ለእብ ሕኩመት ወሸዐብ ገብእ ለሀላ መዳፍዐት እንዴ ሰንደው፣ እግል ሰዳይት ጉድዓም ከድሞ እተ ህለው እቱ ወክድ እብ ቃኑን ህዬ ጀሪመት ክምታ እንዴ ሐበረ አሰይድ ተወልዴ፣ እሊ ብሑዳም ትጃር ግሁፋም ልትርኤ መዋዲት ሸዐብ እግል ልፈድሑ ወመዓወነቱ እግል ለዓቤ አትፋቀዳ። እብ ጀህት ብዕደት ስካን መዲነት ባጽዕ እግል ረዘቆ ሰንዱቅ መዳፍዐት ኮቪድ 19 ወሰዳይት ጉድዓም ዝያድ 153,000 ናቅፋ፣ ዲብ ባንከት ለአቱ ዲብ ህለው ሰብ አቶቡሳት ወሓፍላት መዲነት ባጽዕ 19,000 ናቅፋ፣ መድረሰት ስዋገት መኪነት ሐበን ህዬ 5,000 ናቅፋ ትበረዐው። እምበል እሊ መሓበር ሰላም ወመዓውነት ጠዋሎት ባጽዕ ምን ድዋሩ እግል ለህለው 34 ጉድዓም ሰዳይት ወደ ዲብ ሀላ፣ ምን ስካን ሽዌደን አሰይድ ምክኤል ያቆብ ህዬ ዲብ መዲነት ለህሌት ቤቱ እተ እጁራም ለህለው ሰለስ ዓኢለት ናይ ክልኤ ወሬሕ ክራይ ክምሰል መሐከየን ተአመራ። ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ እብ ለትፈናታ መሓብር፣ መአሰሳት፣ ደገጊት ወሸቃለ ሕኩመት እብ ዓመት ዝያድ ወርኦት ሚልዮን ወ100,000 ናቅፋ ዲብ ሰንዱቅ ረዘቆት መዳፍዐት ሕማም ኮሮና ቫይረስ ብሩዓም ህለው። ክም አተላላይ ናይላ ዲብ ዐድ ወኻርጅ ለነብሮ መዋጥኒን እግል መዳፍዐት ኮቪድ 19 ወዱ ለህለው ሰዳይት ማል ወመዋድ፣ ክልኤ ኤረትርያት ዓኢላት ክል ምነን ከወርኦት ሚልዮን ናቅፋ ክምሰል ትበረዐያ ውዛረት ዓፍየት ዲብ እሪና ዲበ ነድአቱ አምዕላይ ተቅሪር ሐበረት። ለተቅሪር ክመ ሐበረዩ፣ ዓኢለት ተክኤ ተስፋጋብር ሐቴ ሚልዮን ናቅፋ፣ ዓኢለት አሰይድ እዝራ ባይሩ ወርኦት ሚልዮን ናቅፋ፣ ሜልካይ ፍንዱቅ ሰቫና 100,000 ናቅፋ፣ ሸቃላ መጥበዐት ሳቡር 140,000 ናቅፋ፣ በዐል ናዲ ቦሎኛ 100,000 ናቅፋ፣ ስሙ እግል ትሸራሕ ለኢሐዛ መዋጥን ምን አስመራ 100,000 ናቅፋ፣ ሜልካይ መጥዓም ዐሮባና 30,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ክራይ መካይን ግሎብ 30,000 ናቅፋ፣ መሕበር ተዓውን ሀይአት ዓፍየት 10,000 ናቅፋ፣ ጣሑነት እክል ቪላጆ 10,000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ደንበ ቆቃት 30,000 ናቅፋ፣ እዳረት ዐቢግራት 10,000 ናቅፋ፣ መሕበር ተዓውን ክፈል ጄሽ 16 ወ17 ስካን ዐዲ ቀይሕ ሐምስ እልፍ ናቅፋ ትበረዐው። እምበል እሊ፣ መአሰሰት ብሕታ ገርበት 8,000 ናቅፋ፣ መሕበር ሓፍላት ሰላም 40,000 ናቅፋ፣ ኤስ ኤ ኢንተርፕራይዝ 50,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ብሕታ ዓኢለት አራጋሽ 5,000 ናቅፋ፣ ስሙ እግል ትሸራሕ ለኢሐዛ ምን ስካን አስመራ 10,000 ናቅፋ፣ ብዙሓም መዋጥኒን እብ አፍራድ እብ ዓመት 337,000 ናቅፋ፣ እማል ዝያድ 500,000 ናቅፋ ለልትዋገም አላት ወክዳማት ብሩዓም ህለው። እምበል እሊ፣ ዲብ ካናዳ ለነብሮ መዋጥኒን ተበረዓቶም እንደ አተላለው፣ በዓመት 350,000 ዶላር ካናዳ፣ ዲብ ድወል እስካንዲኔቭያ ህዬ ጃልየት ኖርወይ 600,000 ክሮነር፣ እብ ተውሳክ፣ መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ ፈረዕ ሽዌደን ክልኤ ምእት ወሐምሳ እልፍ ክሮነር፣ መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ ቀስም ኦማዮ 50,000 ክሮነር፣ ሸባብ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ዲብ ስቶክሆልም፣ 41,650 ክሮነር፣ ጃልየት ፈሬዕ መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ወምስኩናም፣ ልጅነት ርያደት ዮቶበሪ 20,000 ክሮነር፣ ጃልየት ኦፕሳላ 20,000 ክሮነር፣ ናይ ኤረትርያ እድንያይ መዳፍዓት 20,167 ክሮነር፣ ጃልየት ግብረት ሽዌደን 15,000 ክሮነር፣ ልጅነት መዳፍዓት ዩሽፒንግ 10,111 ክሮነር፣ መዓውነት ውላድ ማይ ተመናይ ዐስር እልፍ ክሮነር፣ መሕበር ብስር እዴ አንሳት ኦፕሳላ 10,000 ክሮነር፣ መሕበር ማርያም መዲነት ቤርገን ኖርወይ ህዬ 4,534 ክሮነር ክምሰል በረዐው፣ ምነ አካን ለበጽሐተነ ሐብሬ አትአመረት። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ መሐበር ሰብ ተካሲ መዲነት ከረን 20,000 ናቅፋ፣ መሐበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ መዲነት ዐድ ተከሌዛን 2,000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ሽንድዋ 10,000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ በገሳ 1,000 ናቅፋ፣ እማል ፈግሮ ዲብ ህለው፣ መአሰሰት ዋርሳ ኢንተርፕራይዝ እብ ክዳማት ነዳፈት ዲብ መዐስከር ደን እግለ ህለው ላልትራዐው ምስኩናም ወያታይም ለገብእ ዐውል 22,000 ናቅፋ ሰዳይት ክምሰል ወዴት ውዛረት ዐማል ወራዕዮት እጅትማዕየት ሐበረት። ገሽለት ሕማም ኮሮና ቫይረስ እንዴ ትከረዐት፣ ደሐን ሸዐብ ወወጠን እግል አድመኖት ለፈግራ መምርሕ ዲብ መዲነት መንደፈራ ወድዋራ ለትፈናተ መሰምስ እንዴ ትከለቃ ልትከየድ ክምሰል ሀላ ወኪል እሪና ሐበራ። ለሸዐብ ዲብ ቤቱ እግል ልትገሴ እበ ለልትሀየቡ እጃዘት ወክድ ፈግር ህዬ፣ መትራያም እግል ልተባዕ ወተጀምዕ እግል ልሸንክ ለከምክም መምርሕ፣ እብ ፍንቲት ዲብ ሳምን በዐል ፋዘጋ እብ ርሒቡ ክምሰል ትከየዳ ለልርኤ ካሜረት እሪና ለወሰቀቱ ስወር ወዴሕ። አምን ወአንፋር መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤሪትርያ ዲብ ፈዓልየት ናይላ ፈግራ መምርሕ ወመራቀበት ኪደት መምርሕ እብ ነሻጥ ከድሞ ምንመ ህለው፣ ስርጉሉ ለህለው በራምጅ እምበል መዓውነት ሸዐብ ወእዳረት ለለአደምዕ ክምሰል ኢኮን፣ ዲብ እሊ መጃል እሊ ድቁብ መትአያስ ለተሐዘ ሀላ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ እግለ ሓስል ለሀላ ምሽክለት እንዴ ትነፈዐው፣ ዲብ ዐውል ሓጃት አሳሲ ወሱክ ለወዱ ትጃር ምስዳር ቃኑንየት ትትነሰእ ምንመ ህሌት፣ ልሳዕ ምን ከለጦም ለኢደርሰው ሰበት ህለው፣ ለናይ መታብዐት ወመራቀበት ወራት እብ ለትደቀበት ገበይ እግል ተአተላሌ ወጅብ። ዲብ ዮም 21 አፕሪል ዲብ ለተጸብሕ ላሊ፣ ዲብ መዲነት ዐሰብ ወድዋራ ዲብ ዘልም ለትመየዝ ዝላም ድቅብት ወለሰበበቱ ውሒዝ፣ ዲብ አዳም፣ ንዋይ ወአላት መደረት አጅሬት። እበ ብቆት ጠቢዐት ዲብ ገበይ ዐሰብ ደባይ ሲማ ሐቴ ናይ ቦጥ ማይ ዲብ ትትገለብ ወሰዋጋ እብ ውሒዝ ክምሰል ትገላ ተሐበራ። ዲብ እዳረት ደዋዬሕ ሐርሲሌ፣ ደገጊት መርገብላ፣ ዒሳይታ ወዐስቡል ህዬ፣ ዝያድ 50 ረአስ ምን ንዋይ እብ ውሒዝ ዲብ ልትገሌ ዲብ አብያት ሰከንማ መደረት ክምሰል ጀሬት ተአመራ። እምበል እሊ፣ ዲብ መዲነት ዐሰብ እስክ አቦ ለልትመደድ ዓሙድ ከህረበት ዲብ ተወድቅ ዔማት ማይ መዲነት ዐሰብ ላተን ዐወሊ ሐርሲሌማ መደረት ጀሬት ዲበን። እላ ክርን ገቢል ታ። አኽባር ኻርጅ። እብ ደረጀት ዓለም፣ ዕልብ ናይላ እብ ኮሮና ቫይረስ ለሞተው አንፋር ዲብ ዝያድ 170,000 ክምሰል ወሰካ ዲብ ልሸራሕ፣ ዝያድ ርቡዕ ምኖም ውላድ አሜሪካ ክምሰልቶም ተሐበራ። እምበል እሊ፣ ዕልብ እበ ሕማም ለትጸበጠው እብ ደረጀት ዓለም ዲብ ዝያድ 2.5 ሚልዮን ክምሰል ወሰካ ዲብ ልሸራሕ፣ ዲብ አምሪካ ህዬ ዲብ ዝያድ 800,000 ውሱክ ሀላ። ሐሰር ምና ዲብ አሜሪካ ስጁል ለሀላ ዐደድ ዛሂረት ወሞት ዲብ ውላየት ኒውዮርክ ክምሰልቱ ለሸርሐው ተቃሪር፣ መሕበር ኔርስ ናይላ ውላየት እግል እዳረት ናይላ ውላየት ወሰለአስ ሙስተሽፈያት ዲብ ዮም 20 አፕሪል እብ መትሐሳር ዲብ አላት ወመዳፍዓት ዲብ መሐከመት ውቅል ሰለአስ ሸክዋት ክምሰል ትቀደመ ዲቦም ትነሸራ። ወርኦት ምና ለትቀደመው ሸክዋት፣ አንፋር ናይለ መሕበር ላቶም ሰብ ምህነት ዓፍየት፣ ሕሙማም ክምሰል ህለው ዲብ ልትአመር፣ እስክ ሽቅል እግል ልትፈረሮ ሊካ ክምሰል ትቀደመ ዲቦም፣ እብሊ ህዬ እግል አርወሐቶም ወዲብ ብዕዳም ዲብ ብቆት ክምሰል ከረው ለልብል ክምሰልቱ ተሐበራ። እብ ብዕድ እንክር ዲብ ኢጣልያ፣ ዕልብ እብ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው ሰእየት እበ ለይለህይብ ዐደድ ክምሰል ነቅሰ ተቃሪር ናይለ ዐድ ወድሖ። ዲብ እስፓንያመ፣ ዲብ ሐልፈ 24 ሳዐት፣ 399 ዐደድ ሞት ክምሰል ሰጀላ ለሸርሐው ተቃሪር፣ ለዕልብ እግል ትሉሉይ አምዔላት ነቃስ ክምሰል አርአ አፍሀመው። እሊ ከም እና ዲብ እንቱ፣ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ እግል ዳፍዖት ዲብ መዳይን ማካ ወመዲና ለሀላ መሳጅድ ለትገብእ ሰላት ምኑዕ ክምሰል ጸንሐ፣ አዜማ እግል ለኢተሐደዳ ወክድ ምኑዕ እግል ልጽናሕ ክምሰልቱ፣ ሕኩመት ስዑድያ ውቁል በዐል ሰልጠት ደያነት ናይላ ደውለት አከደው። ዲብ ዲሙቅራጥያይት ጀምሁርየት ኮንጎ፣ ምና እብ ቄትላይ ሕማም ኢቦላ ለሐመው፣ ምና ለትከልከለው ዲቡ መራክዝ ዓፍየት ዲብ ለሀርቦ ልትረአው ሰበት ህለው፣ እግላ ገሽለት እግል ራቀቦት ገብእ ለሀለ ጅህድ ወሱክ መታክል ጋብእ ክምሰል ሀላ ተሐበረ። እትለ ሳምን እላ ለሀርባ ወድ 28 ሰነት ሕሙም፣ ዲብ ዮም 17 አፕሪል፣ ምና ዲብ መዲነት ቤኒ ለልትረከብ መርከዝ ሐቆለ ሀርባ እስክ እላ ምክያዱ ክምሰል ኢተአመረት ለሸርሐው ሰብ ሰልጠት ናይለ ደውለት፣ መታብዐቶም ድቁባም ክምሰል ህለው ሸርሖ። ምን ሰነት 2018 ዲብ ዲሞቅራጥያይት ጀምሁርየት ኮንጎ ዛህር ለሀላ ገሽለት ኢቦላ፣ እስክ እላ አርወሐት ዝያድ 2200 ነፈር ክምሰል አፍና ለሸርሕ ተቅሪር፣ ዲብ መአሰሳት ዓፍየት ለጀሬ ህጁማት ምስለ ዲብ በራምጅ ፍድኢት ለሀላ አምር ድሁር እንዴ ትወሰከ፣ እግለ ገሽለት እግል ራቀቦት ለገብእ ጅህድ ዕንቁፉ ክምሰል ጸንሐ ልትሐበር። እሊ ምነ ሐልፈ 10 አፕሪል እግል ካልእ መረት ለትረአ ሕማም ኢቦላ፣ ለደውለት ምነ ቀየትለ ሕማም ሕር ክምተ እግል ተአውጅ ክልኤ አምዕል ታርፋ ዲብ እንታቱ ለሐስላ። ናይ ደንጎበ ከበር እስራኤል። ረኢስ ውዘራእ እስራኤል ቤንያሚን ነታንያሁ ወሜርሓይ አግዳ ናይ መትቃወመት ሕዝብ ቤኒ ካንቲዝን እት ዮም 20 አፕሪል ናይ ሰልጠት መትመቃርሖት እንደ ወደው፣ ናይ ሕኩመት ሙተሕደት እግል ለአስሶ ለተቀድሮም እተፋቅየት ወደው። እብ አሳስለ ገብአት እትፋቅየት፣ ረኢስ ውዘራእ ቤንያሚን ነታንያሁ እግለ መጽእ 18 ወሬሕ እግል ሕኩመት ናይለ ደውለት እግል ልምራሕ፣ ሐቆሁ አስክ ካልእ መረት ሕርያን ገብእ ዲባ ለሀለ 18 ወርሕዬ፣ ቤኒ ካንቲዝ ረኢስ ውዘራእ እንደ ገብአ፣ ሕኩመት እግል ልምራሕ ቱ። እምበል እሊ፣ እትለ ረኢስ ውዘራእ ቤንያሚን ነታንያሁ እግል ሕኩመት ናይላ ደውለት ዲብላ መርሕ ዲቡ አወላይ 18 ወሬሕ፣ ቤኒ ካንቲዝ ከም ወዚር ድፋዕ ናይላ ደውለት እንደ ገብአ እግል ልክደም ቱ። ለሶት ውቅል እንደ ኢረክበው፣ ሕኩመት እግል ለአስሶ እንደ ኢቀድሮ ለጸንሐው አሕዛብ፣ ዲብ እትፋቅየት ብጽሐቶም እስራኤል ዲብ ወቅት ሐቴ ሰነት ለኢተምም ራብዓይ ሕርያን ምኑ ክምሰል ናግፈት ለተሐበር ሀላ። ከሐይሳም መተንስያትና እግለ ሳዐት እላ ዱሉይ ለዐለ አኽባር እትለ እንደ አትማምና፣ ዲበ ተለ በራምጅና ዐድሌኩም።